Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Бамб цецг» гидг государственн академическ дуу-бииһин ансамбль 85 җилин эргцд мана орн-нутгин болн меҗә һатц хәләһәчнриг билг-эрдмәрн байрлулҗ, хальмгин келн улсин зөөр болв. Эмба Манжиев, Пётр Надбитов, Сергей Бадмагоряев, Нарма Эрендженов, Батя Эрдниев, Лидия Замбаева, Валентина Горяева, Антонина Мукаева, Анатолий Ачиров, Валерий Эрдниев болн нань чигн нертә ветеранмуд ансамблин өвәрц авъяс болн онц эв-арһ тогтав. Олн җилин туршарт ансамблин коллектив олн келн улсин сойларн байн Әрәсән авъяс хадһлҗ, үүдәгч хаалһан Төрскндән нерәдҗ йовна. Ода мана орн-нутгт амр биш цаг учрсн кемд эдн эврәннь үүдәлтәрн диилврин олна кергт тәвцән орулҗ, мана цергчнриг болн мадниг урмдулҗана. Ансамблин цуг артистнриг ончта өөнлә йөрәҗәнәв, тадн мана бахмҗ, Әрәсән болн таңһчин төрскнч седклтә улс болнат, — гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Иргнмүдин болн Төрскән харсгч Алдр дәәнә баатрмудын санлын мемориалд Хальмг мөрнә онц 110-гч дивизин санлд нерәдгдсн керг-үүлдвр болв. 81 җил хооран, 1941-гч җилин ноябрь сарин 13-д, харслтын государственн комитет Дунд Азин, Ар Кавказин, Поволжьин болн Уралын республикудт келн улсин негдлтс, 20 мөрнә дивизь болн 15 хадг бригад тогталһна туск тогтавр батлсмн. 110-гч хальмг мөрнә дивизь дарунь тогтагдад, 1942-гч җилин май сард фронтд тусад, 51-гч әәрмин ханьд орв. Дон һолд эдн бәәршләд, хальмг цергчнр орн-нутгин өмн үзгт советск цергчнрт туслв. Хөөннь эн негдлт Сталинградск бәрлдәнд орлцв. Целинн района мобилизацд туссн улсин өрк-бүлмүдт дөң күрглһнә көдлмшиг цааранднь күцәҗәнә. Волонтермуд шишлң цергә керг-үүлдврт орлцхин төлә мобилизацд туссн нег һазра улсин өрк-бүлмүдт хот-хол күргҗ өгв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин темдглсәр, мобилизацд туссн нег һазра улсин өрк-бүлмүд мана оньг угаһар үлдшго. Мана харсачнр өөрхн улснь мана килмҗ угаһар үлдсн угаг үзх зөвтә. Тегәд бидн мана арһ-чидлән негдүләд, хамдан бәәх зөвтәвидн, — гиҗ Целинн района муниципальн бүрдәцин толһач Эрдни Апиев хувалцв. Яшкулин района толһачин дарук Бата Эрдни-Горяев Волгоградск областьд цергә сурһулин цутхлңд болн цергә полигонд одв. Тенд нег һазра улс бәәнә. Нег һазра улсла болсн харһлтд муниципалитетин элч иргнә даавран өөдәнәр күцәҗ, әмд-менд хәрҗ ирхиг дурдв. Хальмгин Толһачин даалһврар «Бидн хамдан» гидг волонтерск штаб цуглулсн тактическ эв-арһс, хувц-хунр эн авч ирв. Тер мет района әмтн, фермермүд, арһлачнр илгәсн дулан хувц-хунр, махн, нань чигн тоот күргҗ өггдв. Мана цергчнрт нег һазра улсин дөң болн халун менд эрк биш кергтә. Хальмг домбрин айс болн би эднд ик урмд өгнә. Района үүдәгч коллектив цергчнрт билг-эрдмән үзүлҗ, ик гидгәр байрлулв. Эдн төрскн һазраснь ирсн гиичнриг байртаһар тосад, нег һазра улсин илгәсн халун менд эднд чидл, омг өгв гиҗ темдглв. Лаганя района толһач Ачир Ачиров бас Волгоградск областьд бәәдг нег һазра улст золһв. Эдн цергә үүлдврән күцәхдән белн бәәнә. Бәәршлҗәх таалнь сән. Цергә белдвриг эдн күцәмҗтәһәр күцәҗәнә. Мана цергчнр цергә белдвриг сәәнәр кеһәд, шишлң цергә керг-үүлдврин даалһвр күцәлһнд орлцхин төлә эдниг цуг кергтә тоотар дарунь теткхәр шуннавидн. Эдн района цуг улст ик ханлтан өргҗ, дөң күргснднь байрлҗана. Эдн гертән үлдсн өрк-бүлмүдин тускар зовҗана. Болв бидн эднд дөңгән күргхдән белн бәәнәвидн, — гиҗ Ачиров келв. Цергә комиссариатас цаас авсн Әрәсән иргн эврә сән дурар цергчнрин тоод бичгдҗ, эс гиҗ эврә сән дурар үүлддг отрядын ханьд шишлң цергә керг-үүлдврт орлцҗ чадҗана. Тиигәд Шаңһа туслмҗин порталд «Сән дурар цергч болһн» гидг әңгд бичгдҗ болҗана. Терүнд заагдҗах некврмүдлә таньлдад, анкетин сурврмудт хәрү өгх кергтә. Тана өөр бәәдг цергә военкомат шүүҗ авад, эрлһән йовултн. Цергә комиссариатас тана онц кабинетд хәрү ирх зөвтә. Тер мет цергә военкоматд одҗ болхмн. «Объясняем.рф» гидг порталд эврә сән дурар цергчин болхар седҗәх улсин төлә мобилизацд туссн улсла әдл некврмүд бәәнә. Эврә дурар үүлддг отрядин ханьд орсн цагт һурвн сара кемд бооцан батлгдна. Яшалтан районд ревизионн комисс көдлҗәнә. Терүнә ханьд таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахун, таңһчин тосхлтын, көлгн-күчнә болн хаалһин эдл-ахун министерствсин, Росстройконтролин болн подрядн бүрдәцсин элчнр орв. Бүртклһнә керг-үүлдврин йовудт Ульяновское селәнд «Цевр усн» төсвин йовудын тускар күүндвр болв. Хамгин түрүнд комисс документациг шинҗлв, тер мет тосхлтын объектд бүртклһн болв. Бүртклһнә керг-үүлдврин ашт зәрм дуту-дундс илдкгдв, терүг уга келһнә диг-даран батлгдв. Хальмг Таңһчд сүл хонгт нег күүнд коронавирусн гем илдкгдсн бәәнә. Долан күн эдгв, дәкәд 15 күн шишлң медицинск дөң күрглһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандеми эклснәс авн мана таңһчд эн хальдврта гемәс иштә 843 күн хорв. Басан Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд эклсн прокуратурин керг-үүлдврмүдин медлд библиотект «Самохинские чтения» гидг номин-дамшлтын конференц болв. Җил болһн болдг керг-үүлдвр олна үүлдәч, прокурор-фронтовик Тавшха Шаштаевич Самохина санлд нерәдгднә. Таңһчин прокуратурин 100 җилин өөнд темдглгдҗәх җилд ведомствин өмн бәәдг көдлмшин тускар келгдсн деерән прокуратурин көдләчнрт үлгүр болдг Тавшха Шаштаевичин санл тевчнә. Таңһчин прокурорин үүл дааҗадг Арслан Мухлаев прокуратурин органмудт номтнрла болн оютнрла хамцу үүлдвр ик чинртә болҗахиг темдглв. Ода Госавтоинспекцин то-дигин тускар. Давсн долан хонгт таңһчин хаалһст тавн зеткртә йовдл учрв. Терүнд тавн күн олн зүсн шарх-шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә керг-үүлдврмүдин ашт 24 җолач соктуһар бәргдәд, маши залһнас хасгдв. Тедн дунд нег җолач урднь маши залх зөвән геесмн. Хаалһин җисәнә зокал эвдснә зургудын болн видео тооцанд бәргдсн улсин туст Госавтоинспекцин көдләчнр административн зөв эвдснә 2054 тогтавр батлв. «Бичкдүд цецгәс дурн» тиим нерәдлһтәһәр Бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд хойрдгч тойгта бичкдүдин искусствин школын сурһульчнрин концерт болв. Келн улсин зевсгүдәр наадад, би бииләд, ду дуулад, эдн олн хәләһәчнрин седкл байсав. Тодрхаһар концертин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Давсн амрлһна өдрмүдт Бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд хойрдгч тойгта бичкдүдин искусствин школын сурһульчнрин концерт болв. Терүнд ик күцәмҗ бәрсн, өмәрән зүткдг, йилһән сәәнәр сурдг бичкдүд орлцв. Келн улсин зевсгүдин ансамбль концертиг секв. Эдн хальмг айсмуд цокҗ, хәләһәчнрин чикнә хуҗр хаңһав. Сурһульчнр багшнртан болн эк-эцкнртән дассн эрдмән күцәмҗтәһәр үзүләд, эднд ик байр-бахмҗ үүдәв. Эднәс кесгнь таңһчин болн балһсна марһаст, керг-үүлдврмүдт сән күцәмҗ бәрәд, зәрмснь болхла көгҗмин халхар түрүн ишкдлән кеҗәнә. Концертд классическ болн олн әмтнә, тер мет өдгә цага үүдәврмүд олна оньгт тусхагдв. Бәәшңгин фойед художественн әңгин сурһульчнрин сән гисн үүдәврмүдин һәәхүл болв. Тенд бичкдүдин зургуд болн модар кесн кегдлмүд үзүлгдв. Бичкдүд олн зүсн зевсгүдәр наадсн, ду-би үзүлсн төләд концерт сергмҗтә болв. Хойрдгч тойгта искусствин школын сурһульчнр хәләһәчнрин седкл байрлулҗ, сән агчм белглв. Чимдә Наталья, Дорҗин Наталья, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.